Кудымкарскӧй районісь Пешнигортын чулӧтчис Пермскӧй крайись муниципалитеттэзлӧн представительнӧй органнэзлӧн советлӧн выезднӧй заседание. Паськытжыка эта тема йылісь видзӧтӧ миян одзланься материалын. Кольӧм неделя вылын Пешнигортӧ ӧксьылісӧ муниципалитеттэзлӧн представительнӧй органнэзлӧн членнэз. Ӧксьӧмлӧн шӧр юасьӧммез коласын сулаліс эта отирлӧн шоччисьӧм да досуглӧн организация. Сідзжӧ баитісӧ «Культура Пермского края» нима государственнӧй программа пырйӧт чулӧтӧм этнокультурнӧй мероприятиеэз йылісь, Коми-Пермяцкӧй округлӧн делоэз сьӧрті министерствоын этнокультурнӧй зорӧтӧм сьӧрті деятельность йылісь. Кудымкарскӧй районлӧн поселениеэзлісь представителлез торйӧтчисӧ отир понда массовӧй шоччисьӧм сьӧрті лӧсьӧтӧм уджись опытӧн. Эта понда мероприятиелӧн программа вӧлі торйӧтӧм куим группа вылӧ. Законодательнӧй собраниелӧн председатель Валерий Сухих медперво видзӧтіс Ёгваись межшкольнӧй стадион. Аслас докладӧн совет одзын выступитіс Кудымкарскӧй районлӧн культура, молодёжнӧй политика да спорт сьӧрті отделӧн веськӧтлісь Владимир Гагарин. Сідзжӧ Валерий Александрович да заседаниелӧн участниккез ветлісӧ Верх-Иньваись «Проня ключ» да Заречнӧй Пешнигортын «Заветный клад» нима этнопарк вылӧ, кытӧн сідзжӧ вӧлісӧ лэбтӧмӧсь сэтшӧм темаэз, кыдз этнокультурнӧй наследие зорӧтӧм да досуглӧн организация. Советлӧн заседаниелӧн помын вӧлісӧ керӧмӧсь лун сьӧрті итоггез. И мне очень приятно, что сегодня нас гостеприимно принимает Кудымкарский район. Территория особая, территория, входящая в Коми-Пермяцкий округ. Благодаря именно этой территории мы стали Пермским краем. И здесь очень много хороших, правильных культурных традиций, которые мы должны поддерживать, поддерживать во всех направлениях. Сегодня речь шла о досуге, речь шла о фестивалях, о культуре, о физической культуре. И мне кажется, что вот такой комплексный подход к развитию физической культуры, культуры, туризма позволит, во-первых, и продвинуть Коми-Пермяцкий округ, ну и, в принципе, сделать так, чтобы он занимал самое достойное место в Пермском нашем регионе. Гожумӧн совет договоритчис пантасьӧм йылісь, кытӧн видзӧтасӧ «Реформа местного самоуправления» нима законлісь проект. Мероприятие помасис Коми-Пермяцкӧй округлӧн депутаттэз да советлӧн членнэз коласын волейбол сьӧрті товарищескӧй матчӧн. Надежда Кривощёкова, Егор Кудымов, «Вести Кудымкар».